ننا چناک مش تیٹی ءُ، لمہ غاک جنوزان ءُ، ننا ہمو نال ئنا سردار کہ توسنو ایڑے عیاشی کننگ ٹی ءُ، ننا چناک داڑے در پہ در ءُ۔ ننا ننگ آک روڈ آتا پیش تنگرہ، اینو اسکان است اس تا پارے، 55 ووٹ ہلوک آ سی ایم نا مونا کس اس تہ ہنا ننا چناتے کہ دھرنا اس کرے، کس اس تہ ہنا ننا چناتے کہ ہیت اس کرے، کس کتوے۔ مونی بھی کس ننا چناتے کہ کپرو، لیکن تینا ذہن ٹی دا ہیت ءِ تخرے، نن داسہ لاوارث افن، نن تینا ووٹ ءِ غلط استعمال کپرون۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگت آک، براہوئی ٹی وی نا اسہ پوسکنو پروگرام اسیٹ سکندر براہوئی نا سلام ءِ قبول کریرہ۔ بھاز وخت مہالو اسہ ویڈیو اس بھاز وائرل مسس، ہراڑے اسہ خضدار نا مسڑ اس، فوزیہ سکندر تینا تقریر ٹی داکان نا سردار آتے چیلنج کریسس اور الزام خلکسس کہ دا سردار آک کہ ارے بندغ آتے تعلیم آ محروم تخرہ، دا سردار آک کہ ارے بندغ آتے مش تیا گدررہ۔ تو اینو ننا خوشی ءِ کہ ہمے نیاڑی نا آفیس ٹی نن ساڑی ان، ہمیڑتون نن کچہری کینہ و ہرفنہ کہ دا است ءِ، دا دلیری ءِ نے دیر تس کہ دہنو دہنو ہیت کریس، او ہیت آتان پد دا وخت آ انت پوزیشن ءِ۔ السلام علیکم فوزیہ صاحب۔ وعلیکم السلام۔ فوزیہ صاحب، بھاز مہربانی نما، نم ٹائم تسرے ننے، مچہ مختصر تعارف ءِ تینا کرفبو، دا دہنا علاقہ ٹی ہراڑے نیاڑی بھاز پدی ءِ، اوڑے ماشاءاللہ دا وکالت، دا آفیس آک، دا الیکشن آک امر مس؟ پہلا ہیت دادے کہ کنا والد صاحب نا بھاز بھلو خواہش اس ئس میٹرک آن کہ او مطلب ہندا پاریکہ کہ ای اسہ وکیل اس مریو، ای اسہ سیاست دان اس مریو۔ کنا ہخہ غریب عوام، کنا مخلوق آک اریر، اوفتے کہ ارے بھاز زیادہ مشکلات نا سامنا مریکک، او تینا حق آتے کہ آواز بلند کننگ کپسہ، خاص طور پر کنا نیاڑیک۔ کنا نیاڑیک ہرا کہ تعلیم یافتہ افس، دیہات آتے ٹی ءُ، او کہ ارے ہخس محنت کیرہ، ارے تا خدمت ءِ کیرہ، چناتے کہ تینا ہرا حد اسکان مسنو، نیاڑی ءُ بزغری تک او نیاڑی کیرہ، تینا ارے تتو شانہ بشانہ کاریم کیرہ، لیکن اونا باوجود کہ ارے اوفتے نت ئنا چمپل نا حساب کتاب اٹی جی تصور کیرہ تا۔ تو کنا والد صاحب تو ہندا ہمے ٹائما کہ اونا ذہن اٹی ئس ای اسہ وکیل اس مریو، ای تینا نیاڑی تے کہ، تینا مظلوم عوام کہ اسہ حق ئنا بھلو توار اس جوڑ مریو، تو ای دا گڑاتا زیہا خوانسا برسا کریٹ، ای ہر اسہ تینا شہر ٹی، دیہاتاتے ٹی نیاڑی تے تو ظلم ہخس کہ مننگ ٹی ءُ، ای ہندا کل ئنا زیہا کہ ارے آستہ آستہ ہرسا کاریم کرسا کریٹک اور ہموکان عہد کریٹ کہ ای اوفتے کہ ارے اسہ بھاز بھلو سمجھے، اسہ بازوس، اسہ ایڑ ئس، اسہ ایلم ئس، کوپہ ئس جوڑ مروٹ۔ انشاءاللہ ای اسہ جوانو اسٹیج ئسے آ ہخہ چائے کنے داڑے مشکلات نا سامنا کروئی تمانے، تمنگ ٹی ءِ۔ کنے امید ءِ کہ مونی بھی تمو کنے، لیکن ای کہ ارے الحمدللہ ہرا ہی میدان ٹی اوفتے ہرا مشکلات نا سامنا کروئی تمانے، او کنا دروازہ غا بسونو، ای اوفتے تا حق آتے کہ آواز بلند کرینٹ۔ اور ای اوفتے اوفتا حق آتے ہلکنٹ تسنٹ۔ نم وکالت اخہ سال مہالو کرینرے؟ اخہ ٹائم مریک؟ تقریباً 2013 غان کہ ارے نن دا ہندا شعبہ ٹی نتے تخن۔ خضدار ٹی وکالت کرے؟ خضدار ہنداڑے ٹی کہ ارے جہلاوان لا کالج خضدار، ہرا میڈم صبا رحسانی، او بھی اسہ نیاڑی سے، الحمدللہ تینا فیملی نا کنا ممبر اسے، بھاز قابل او نیاڑی سے، او کہ ارے ڈائریکٹر ءِ تہ، ای ہموکا خوانانٹ اور ماشاءاللہ ہموڑے ولدا خوانفینٹ بھی جند کنا۔ ماشاءاللہ۔ جی۔ اچھا، خوانفیرے۔ وکالت کرے، خوانفیرے اور وکالت ءِ شروع کرے، ماشاءاللہ۔ لیکن نیام ٹی ہمو نما تقریر ہرا مشہور مس، انت الیکشن اسے ٹی سلیسرے، دنا مقابلہ ٹی سلیسرے، انت مس گڑا ہمو الیکشن نا؟ ہرا سال اس؟ کہ ارے دا 2018 اسکہ، بلوچستان ہسٹری ٹی الحمدللہ ای پہلا نیاڑی اٹ ہرا کہ ارے انڈیپینڈنٹ الیکشن کنٹیسٹ کریٹ۔ جی۔ اچھا، اوڑا مہالو ہچو نیاڑی سلیتو؟ نہ، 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 ریزرو سیٹ کہ ارے تسنو، نیاڑی تے ریزرو تسنو، ریزرو، جی، او تو تحفہ ءِ۔ لیکن کہ ارے دہن مطلب پہلا ای نیاڑی اٹ، جی، جی، کنتو اوار کہ ارے اورنگزیب زرکزئی کنا اسہ بھاز جوانو ایلم اسے، عمر ئنا چنکو سے، لیکن تجربہ کارو، بھاز بہترینو مطلب انت سے، مطلب او ایلم نا بھی اور کنا فیملی ممبر آتا کنے بھاز زیادہ دھمکی تسر، ہنداخس کہ کنے آ کفن بٹیر، توفنک آتے بھی کنے نشان تسر، مطلب ہر قسم نا ای وخت آتے الحمدللہ خناٹ۔ یعنی اسٹ کنا فیملی ممبر، اسپیشلی کنا لمہ باوہ، کنا ایڑ ایلم کہ ارے دا وخت ٹی کنتو سلیسر، اورنگزیب زرکزئی اور خضدار اتحاد اسہ پلیٹ فارم اسے، اوڑا ای کاریم کرینٹ، کننگ ٹی اٹ، اوفک کہ ارے ایلمک کہ ارے کنا بھاز ساتھ ءِ تسر اور داٹی کہ ارے اختر مینگل صاحب، سردار اسلم صاحب، میر اسرار صاحب کہ ارے ڈاکٹر حضور بخش، سائیں شفیق الرحمان اور بھاز جوانو جوانو ہستی کہ ارے اوفتا مخالف انڈیپینڈنٹ الیکشن کنٹیسٹ کریٹک۔ اچھا، الیکشن ٹی انت رزلٹ بس؟ پہلا چانس ٹی تو نمے تینٹ خبر ءِ۔ جی، جی، یقیناً، پہلا انت ٹی کس کہ ارے کھٹپک۔ دا اسہ بھلو ہمت اسے، نن پیش تنگان اور انڈیپینڈنٹ کہ ارے تینا مطلب معززین تا کہ ارے مخالف آخری وخت اسکان سلیسہ۔ عوام نا انت رجحان اس، خاص کر ہراتو الیکشن، خاص کر نیاڑی تا امر رجحان اس؟ بھازا نیاڑیک تو بھاز زیادہ خوش اسرہ، لیکن ننا کہ ارے نیاڑی تے، مطلب ای اسہ گڑاس تینٹ الیکشن ٹی ہرٹ، ہر اسہ ہناٹ خلق آتا، دیہات آتا، شہر آتا ہناٹ ہرٹ، ننا نیاڑیک کہ ارے تینا ارے تا مطلب انڈر ٹی ءُ۔ اوفک کہ ارے تینا حق کہ دا وخت اسکان بھی او تینا حق کہ آواز بلند کننگ کپسہ کہ ننا نیاڑیک ہر اسٹ ہندا مجبور اسرہ کہ کس ننے مطلب قسم ایتک کہ ہم ہمرے قرآن ءِ ووٹ تروئی ءِ، داسہ کتاب او قرآن نا انت اٹ، اور کس ننے پائک تھفر ءِ ووٹ تروئی ءِ، کس ننے پائک فلاں گڑا ءِ ووٹ تروئی ءِ، کس ننے دھمکی اٹ پائک اور کس ننے کہ ارے میڑ منت اٹ پائک۔ یعنی جی، مذہب نا بنیاد آ مجبور کیک۔ داسہ دا وخت آ نم وکالت کیرے تو وکالت ٹی امر نم نیاڑی تا یا غریب آتا امر مدد ءِ کیرے، انت صورتحال؟ ای کہ ارے مطلب 2015 غان آفس تینا تینٹ جتا ملانٹ، دا سیٹ آ تولوک اٹ تو ای کوشش کیو تینا غریب عوام ءِ، چاہے او خواتین نا شکل ٹی مرے، چاہے مرد نا شکل ٹی مرے، چاہے او ضعیف انگا لمہ باوہ نا شکل ٹی مرے، چاہے اسٹوڈنٹ نا شکل ٹی مرے، ای او ہرا کہ او افورڈ کننگ کپسہ، ای کل کہ تا کہ ارے تینا جیب آ اپنی مدد آپ کے تحت کاریم کیوہ۔ اور اللہ پاک نا شکر ءِ کنے ای تینا ہخس کہ خواتین اریر، او کنے بننگ ٹی بھی اریر، خننگ ٹی بھی کنے اریر، ای کل کہ تا کہ ارے ہمے وخت آن اینو اسکان اپنی مدد آپ کے تحت کہ ارے ای کاریم کننگ ٹی اٹ۔ داسہ نم خنان نیاڑی منہ بسور داڑے، نمے کیس اس بنفیر، بھاز خوش مسرہ، دعا کریر نمے کہ آ جاڑی مرور، اللہ کرو، ای اوفتا ہمیشہ ہندا پاوہ تہ، پاوہ پیسہ کنے کاریم تفرو، کنے دعا کاریم ترو۔ اور اللہ پاک نا شکر ءِ کنے ای بھاز آ کہ الحمدللہ کنٹ۔ اور داسہ بھی خواتین نا حقوق کہ کہ ارے ای جھالاوان وومن سوشل ویلفیئر آرگنائزیشن ہرا نا کہ ارے رجسٹری نا زیہا رجسٹریشن مننگ ٹی ءِ، کاریم بھی کننگ ٹی اٹ۔ اوٹی کہ ارے ای تینا خواتین کہ کہ ارے داسہ الحمدللہ وکالت ٹی اٹ، داڑے بھی کہ تا کاریم کننگ ٹی اٹ، ایٹی اوکان ایکسٹرا ہرا کہ ننا نیاڑیک، ننا چناک کہ ارے دہ اسکان خوانانو، مزید یا تو پیسہ متنے خواننگ کننگ کتنو یا لمہ باوہ ہمو پاپسہ کہ تینا علاقہ ءِ مد نظر تخنگ، تینا سرداری نظام آک انتئے ننا داسکان بھی دیہات آتے ٹی ہندا گڑاک چلینگ ٹی ءِ۔ یا تو بھلا میر متبر ءِ تہ، وڈیرہ ءِ تہ، ہمونا انت اٹ کہ ارے او تینا چناتے مونی خوانفنگ کننگ کپسہ، اوفتے کہ ای ہندنو انشاءاللہ بہترینو جوانو سینٹر نا بھی انشاءاللہ مطلب جوانو پلاننگ ملاننگ کرینوٹی کہ تا، تاکہ او پدا او ہمو دہ نا بھی اگر اوفتے تو ڈگری ءِ یا اسل خوانتنو، لیکن او کہ ارے انشاءاللہ تینٹ پیش تنگور، میدان تا کاریم کرور، او تینا ارے نا محتاج مفرور، تینا لمہ باوہ نا محتاج مفرور، او تینٹ تینکہ اسہ طاقت اس انشاءاللہ جوڑ مرور۔ انشاءاللہ، نما ہرا پلاننگ آک او کامیاب مرور۔ لیکن سوال دادے کنا مسٹ کہ آخر انت نمے تکلیف اس دا نواب آک سردار آک تسنو؟ مخلوق پائبہ دا نواب سردار جوانو بندغ ءُ، نمے انت تکلیف، نم اوفتا مخالفت کیرے؟ انت دا معاشرہ ءِ انت نقصان اس؟ مطلب نن مننہ سردار آکو، ننا میر متبر آکو، ای دافتا عزت ءِ بے حد کیوہ، نن کل عزت ءِ تہ کینہ، لیکن ای جہاں تک تینا کنا ذاتی مطلب تجربہ ہندادے کہ ای دافتا زی آ بھاز غور فکر کرینٹ، بھاز زیادہ ہرانٹ، اور بھازا چناک ہندنو نو کہ وڈ ئنا مریر، نال ئنا مریر، یا اوکان پیشن زہری بھی مسنے، ہراکا مسنے دا بسنو داڑے کنے آ، اور مطلب ذاتی اوفتے انٹرویو کرینٹ تو زیادہ تر ای ہرانٹ ننا سردار تا ہندا خواہش ءِ کہ مطلب چناک دہ اسکان یا ہندن مطلب میٹرک، میٹرک آن مونی خوانپس۔ انتئے خوانپس؟ ہندا خواہش ءِ کہ خوانپس، تعلیم مف، او مونی مطلب بھلو بھلو ہیت کیرہ کہ نن دا گڑائے کینہ یا نن خواہنہ مطلب یونیورسٹیک مریر داڑے، ہاسٹلاک مریر، کالجاک مریر، اسکولک مریر، دافتا زیہا کاریم کینہ۔ ننا بھازا چناک ہندنو، ننا چناتے کہ ارے صرف اور صرف تھوفنک آتے بڈ تیرہ، سائیں سائیں، یعنی او اوفتا غلام مریر۔ اگہ الیکشن آتے ٹی بش مریرہ بھی ننا ہندا ہی غریب انگا چناتے استعمال کیرہ، ننا چناک دافتے کہ جھنڈی خلیرہ، ننا چناک دافتے کہ کھمبہ غاتا لگیرہ۔ انتئے کنا ہمو ٹائم ای پاروٹ نم ننا چناتے تو کہ ارے مخلص ارے، نم تینا چناتے پیشن نا ملک آتان ہتبو داڑے۔ ہندا ہی اسکول تیٹی تینا چناتے تعلیم ایتبو۔ ہرا ٹائم الیکشن آک مریرہ ہمو ہی تینا چناتے ہتبو تینکہ جھنڈی خلفبو۔ گڑا ای پاروٹ اور ولدا ہندا ہی چناتے تینا سیکورٹی گارڈ جوڑ کبو کہ نم کہ تھوفنک آتے بڈ تے، قلم نا جاگہ غا کلاشن آک اوفتے تو مریر اور ولدا نما ہی چناتان کس مش تیٹی مرے۔ ننا چناتے سمجھے باغی جوڑ کننگ، مش تیٹی گدرنگ ننا چناتے، ننا چناتا دوٹی قلم آک افس، ننا چناک ناراض ءُ۔ آیا ناراض ءُ تو انت ئسے کہ ناراض؟ تعلیم نا دولت آ ننا چناتے مالا مال کریسہ، ننا چناک نا چناتا آنبار پیشن آ خوانارہ۔ او لیکن اوفتے انت فائدہ بریک کہ اگر نما چنا تے پدی بٹرہ، تعلیم تفس، اوفتے انت فائدہ بریک؟ او انت چارہ کہ دہنو کاریم او کرور۔ ہندا گڑا ءِ چارہ کہ اگر ننا چنا تے زیادہ خن تسر، ننا چناک تعلیم نا دولت آ مالا مال مسر، او تینا حق آتے کہ دافتے تو جنگ کننگ کیرہ۔ زیادہ سے زیادہ تعلیم نا زیہا ننا فوکس مرے، ننا اسکول تیٹی، ننا کالج آتیٹی، ننا یونیورسٹی تیٹی، مطلب ضرورت سے زیادہ مطلب تعلیم فعال مرے۔ اگر کہ ننا اور ہمو چناک ننا اینو تعلیم آن، مطلب ہندن اسکول تیٹی دافتے کہ سہولت مہیا کیر کہ ہرا چناک ننا، اگر یقین کیرے داسہ ضرورت آن زیادہ ننا چنکا چنکا معصوم انگا چناک 8 سال، 9 سال نا آٹوز آتا کاریم کیرہ، گیرج آتا ننا چناک کاریم کیرہ۔ نن کوشش کین کہ مطلب دافتے کہ ہنداخس مطلب جدوجہد کین تینا او چناتے مطلب ہترین ہندنو اسکول مریر کہ افورڈ، یعنی ننا چناک کننگ کپسہ۔ صحیح۔ افورڈ کننگ کپسہ تا نن ہی تینا چناتے زیادہ سے زیادہ کوشش کین، تعلیم نا طرف دافتا توجہ ایتین، تعلیم نا طرف دافتا توجہ مس تو دا مونی نہ دافتے کوئی قوم اس کہ ارے ریفنگ کرو، نہ دافتے کوئی سردار نواب اس ریفنگ کننگ کرو، نہ دافتے کوئی وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم اس، نہ کس کہ ارے دافتا لخا سمجھ نہ تے دا قانون والا بھلا مسئلہ آکو، کیس آکو، مصیبت آکو، کورٹ آکو تو داڑے نم ہمر پارے کہ نم مخلوق نا مدد ءِ کرورے۔ دا ہرا علاقہ ہراڑے کہ نما دا آفس دا انت، دا علاقہ انت پارہ؟ دا خضدار ءِ اور دا میر چاکر خان روڈ، داڑے ننا کہ ارے نما آفس ءِ تو نم سمجھرے کہ کسہ مصیبت زدہ بندغ اسے، نیاڑی سے، او بریک تو ہخس نم کوشش کرورے اودے مدد کرورے۔ انت پروگرام ءِ مستقبل ٹی؟ سیاستدان اس، بھلو سیاستدان اس مروس، ولدا الیکشن نا؟ کل آن بھلا گڑا دادے، مطلب سیاست ٹی کہ قدم ءِ تینا تخاٹ تو ای اراٹ، مطلب ای کہ ارے زیادہ تر مطلب اسہ بہادرو قوم اسے نا چنا سے اٹ، یعنی ای اراٹ سیاست اسہ دروغ اسے۔ نن برینہ بھلو بھلو وعدہ کینہ، نن دہن کرون، نن دہن کرون، ہرا ٹائم اقتدار ٹی نن برینہ مطلب نن اوڑے غلام جوڑ مرینہ اور نن کس ئکہ ہچ کننگ کپنہ۔ سیاست اسہ غلام اسے، فی الحال بھازا پارٹی کنے پارینو تے تو مطلب بر ننے جوائن کر انت کر، لیکن فی الحال ای کس ءِ تہ مطلب اللہ پاک کل ءِ تہ عزت حیات کے تا، ای داخہ کس ٹی تہ خنپرہ کہ بندغ کائے داسہ دافتے زیادہ جوائن کیک۔ سماجی میدان نا، سماجی پڑا نم خدمت کننگ خوارے مخلوق نا اگر ان فیوچر کبھی بھی شاید کہ کنا شاید کہ ہیت کوشش کیوہ کہ ہمو پارٹی ءِ جوائن کیو ہرا کنا کہ ارے مظلوم ننا عوام ءِ کہ ارے مطلب اوفتا ضرورت آتے پورا کننگ کے۔ اور اوفک کہ ارے ہرا مشکل مصیبت آتے ٹی او مشکلات آتا کہ ارے اوفتے کشر، تعلیم نا دولت آ، صحت نا دولت آ مالا مال کیر تا۔ مطلب ای اروٹ اگر ان فیوچر ای خناٹ دہنو جوانو مطلب اریر جوانو مطلب اوخس شیف بڑزائی مطلب دہنو اینو بھاز ارے ٹی تہ مطلب مس، لیکن زیادہ تر داسہ کنا رجحان ہندانے ای تینا عوام کہ کہ ارے سماجی خدمت کیر، وکالت کیر۔ زبردست۔ جی ہاں۔ فرسٹ کلاس۔ انت کلہو اس تننگ خواہورے آخری، آخر ٹی براہوئی ٹی وی نا معرفت عوام ءِ، خاص طور نیاڑی تا حوالہ اٹ یا تعلیم نا حوالہ اٹ یا پین انت است؟ کنا زیادہ تر ہندا انت کلہو کنا ہندا مرو کہ کوشش، ہر اسٹ آ کنا اسہ اپیل اس ای کروٹ لمہ باوہ غاتا، اسپیشلی ایلم تا ارے تا کروٹ کہ کوشش کبو تینا نیاڑی تے خوانفبو۔ ہخس کہ نم تینا نیاڑی، انتئے کہ نیاڑی اگر نم ہررے تہ معاشرہ ٹی نرینہ تو اوار اسہ ریڑھ کی ہڈی نا کردار ئس ادا کے۔ نیاڑی کہ ارے او کاریم تے کننگ کیک مثبت انگا، اگر کہ نی ہُرس تہ مخلصی ٹی نرینہ اوفتے کپک۔ کپک۔ اگہ نم تینا نیاڑی تے تعلیم نا دولت آن مالا مال کرورے، انشاءاللہ کنے امید ءِ کہ دنیا نا کوئی بھی قوم اس ننا نیاڑی تے تو کہ ارے مقابلہ کننگ کپک۔ بھاز زبردست۔ نیاڑیک تعلیم حاصل کرور تو دا معاشرہ ٹی تبدیلی برو او انشاءاللہ دا معاشرہ مونی ہنو۔ فوزیہ سکندر صاحبہ بھاز مہربانی نما۔ تو سنگت آک نم بنگرے اسہ نیاڑی سے نا، دا وخت اس ذہن ٹی تصور ہم بفک کہ خضدار آنبار ئنا پد تموکا علاقہ آتے ٹی دہن نیاڑیک مونی برور، دہن آفیس ملور، دہن وکالت کرور، دہن بھلا بھلا سیاست دان آتا مون مقابلہ کرور تو ہمے دے بسنے، ہمے دے ماشاءاللہ نن تینا زندگی ٹی خننہ او داڑان بھلو پین تبدیلی خنون او ننے خوشی مروک ننا نیاڑیک مونی بسنو او تینا حق آتا ہیت ءِ کینہ۔